Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Әрәсән президент Владимир Путин ик чинртә төр босхв. Эннь муниципальн органмуд иргнмүдлә шуд хәрлцә тогталһн болҗана. Эн халхар субъект болһнд региона заллтын цутхлңгуд көдлмш давулҗана. Хальмгт хойр җилин эргцд ЦУР чиновникүд болн бәәрн әмтн дунд иим хәрлцә тогтав. Иргнмүдин эрлһүд йосна һардврур ирнә. Зәрм сурврмуд шулун тәәлгднә, зәрмнь болхла тохнятаһар кех кергтә болна. Мана орн-нутгин толһачин тәвсн күцлнь эн дамшлтыг муниципальн девсңд тархах кергтә. Нанд, таңһчин толһачд, әмтнә төрмүдиг соңсч, әмтнд тустаһар энүг хаһллһн ик чинртә. Иим хәрлцән әмтнә төлә цааранднь шунмһаһар олзлгдх гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Эн амрлһна өдрмүдт Элстд «Махан-фест» гастрономин фестиваль давхмн. Хальмгин экономикин болн хулд-гүүлһнә министрин цол цаг зуур дааҗах Андрей Чиджиевин темдглсәр, эн керг-үүлдврт хальмг шимтә хот-хоолла болн мана келн улсин сойлла таньлдҗ болхмн. Дәкәд болхла иим керг-үүлдврмүд бәәрн ахлачнрт эврә эдл-уушан олнд таньлдулх арһ өгнә. Сити-Чесс районд болх гастрономин фестивальд гиичнр әмтәхн шимтә хот амсн деерән сувенир хулдҗ авч чадҗана, темә унҗ, концерт хәләҗ, үрдүднь болхла соньн кевәр цаган давулх арһ бәәнә гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Эн керг-үүлдвр онц концепцәр бүрдәгдв. Энүнә йовудт Хальмгин долан илвтә тоот үзүлхмн. Бәәрн әмтнд болн гиичнрт Хальмгин тууҗин әңгслә таньлдҗ, энүг болһниг үзхд соньн болх гиҗ «Мини бизнес» региона цутхлңгин һардачин дарук Эльза Дараева тоолврарн хувалцв. Фестиваль «Махан-фест» келн улсин баһ болн дунд арһлачнр төсвәр күцәҗ давулгдҗана. Элстд цуг Әрәсән субботник давв. Энүнә күцлнь экологин туст бәәдл ясрулһн болн балһсна әмтнә оньгиг онлайн кевәр дууһан өгч, 2024-гч җил ясх олна һазр шүүҗ авлһн болв. Дууһан өгсн кемд орлцҗах бәәрн әмтн урдас дууһан өгч, шүүҗ авсн һурвн олна амрдг һазрас негнь шүүҗ авх зөвтә. Субботникүд тогтсн сән авъяс болҗ, әмтиг негдүлҗ, дәкәд нег мана эргндкиг хәәрлх туск уха сергәнә. Давҗах субботникт мана таңһчин күн болһн эврә дурарн орлцҗ чадҗана. «Меняем людей, меняем мир» — иим дуудвр олзлҗ, Элстд баһчудын сурһулин «Уралан» форум давҗана. 400 орлцачнр лекцин курс соңсч, төсвин үүлдврин болн нань чигн кергт орлцхмн. Форум һурвн әңгәр хувагдв: юнармеецнр, оютнр болн бичкдүдин ниицәнә удрдгчнр. Дәкәд болхла форумд Әәдрхнә сурһулин учрежденьсин оютнр бас орлцҗана. Форумин һол төрнь баһчудт төрскнч сурһмҗ өглһн. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, «Уралан» форум Бамб цецгин фестивалин йовудт давулгдҗана. Элстд цуг Әрәсән «Әәмшг уга төгә» нерәдлһтә үй наста инспектормудын марһан балһсна сурһулин учрежденьсин дунд давҗана. Школын командс тавн янзар дөрлдв: хаалһин җисә меддг, түрүн нөкд күргдг, җирһл-әмдрлин үүлдврин әәмшг уга бәәлһнә ул тогтадг, автобалһсн болн велосипед сән кевәр йовулдг. Цуг командсин дунд диилвр 17-гч школын сурһульчнр авв, хойрдгч ормд 22-гч школ һарв, һурвдгч орм болхла орс келн улсин гимназь эзлв. Хальмгин госавтоинспекцин көдләчнрин темдглсәр, ЮИД җисән бичкдүд хаалһд аюлд ордг бәәдл баһрулһнд өөдән чинр эзлнә. Эндр лал шаҗнд шүтдг улс Ураза-байрам темдглҗәнә. Ураза-байрам болн Курбан-байрам эн шаҗнд шүтдг улст ик чинртә өдрмүд болна. Рамадан әрүн сар давсн хөөн эн байрин өдр ирнә. Өрүн эртәс авн сүзгч әмтн хамцу давулсн мөргүлд орлцв. Муфти ном илдкҗ, оньдин цаһан седкл, буйнч керг болн маань умшх кергтә гиҗ темдглв. «Ойрат Аренад» бокс спортар Элстин первенств эклв. Марһанд Элстәс болн таңһчин 11 районас 185 спортсменмүд орлцҗана. Бәрлдәнә ашар тогтсн хамцу команд ЮФО-н боксар болх ик марһанд орлцхмн. Йөрәлин үгмүдән ирсн гиичнр келв. Тер дунд Хальмг Таңһчин физическ сойлын болн министрин дарукин цол цаг зуур дааҗах Аксен Тямисов. Дорас өсч йовх үйнрт эрүл-мендән батрулҗ, спортар соньмслһн ик өөдән чинртә керг гиҗ эн темдглв. Мөрн сарин 27-ла Хальмг ик сурһулин зурһадгч корпуст Вадим Пальмовин «Музыка легка, музыка свет» нерәдлһтә концерт-күүндвр давхмн. Энүнә йовудт Бахин, Моцартын, Шопена, Гаврилинә, пианистин литературн үүдәврмүдин тасрха соңсҗ болхмн. Дәкәд болхла ирсн улсла күүндвр болхмн. Концертин бүрдәһәч, зурач, төсвин түүрвәч Виктория Инджикован темдглсәр, эн сәәхн асхнд кен болв чигн орлцҗ чадҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән сергмҗтәһәр давултн. Сән менд бәәтн, харһцхай.